Giiwnaadzi Zhaabdiinhs. Zhaabdiinhs bi-niisaandwe wii-gizhebaa-wiisnid. Dash gii-dnizwag okaangamgoong, dagashiman gii-gkwejmigoon endgwen gii-giizhtood danokiiwaansan. "Gaa mshi," gii-kida Zhaabdiinhs. Dash dagashiman gii-wiindmaagoon, "Gaawiin gegoo gizhebaa-wiisniwin baamaa giizhtooyin danokiiwaansan." Dash wiin bangii nshkaadzi. Dash gii-ni-zhaa wii-o-shamaad baakaakwenyan. Miinwaa gii-dgishkawaan baakaakwenyan. O-shamaan bzhikwag. Miinwaa gii-dgishkawaan bzhikoon. Miinwaa gii-ni-zhaad o-shamaad gookooshag. Miinwaa gii-dgishkawaan gookooshan. Gii-ni-bskaabii neyaab wii-gizhebaa-wiisnid. Miinwaa dagashiman gii-miinigoon e-baateg gizhebaa-miijim. "Aaniish gaawiin debnanziin waawnoon miinwaa gookoosh wiiyaas? Aaniish gaawiin enji-yaaza doodooshaaboo dagizhebaa-miijim?" gii-gkwedwe. Aa dash dagashiman gii-kida, "Gii-waabmin gii-dgishkawad baakaakwenh. Dash gaawiin gwii-debnanziinan waawnoon ngo-name-giizhgak. Gii-waabmin gii-dgishkawad gookoosh. Dash gaawiin gwii-debnanziin gookoosh wiiyaas ngo-name-giizhgak gego. Waa, miinwaa gii-waabmin gii-dgishkawad bzhiki. Dash ngo-name-giizhgak gaawiin gwii-debnanziin doodooshaaboo." Wi dash pii danoosman gii-bi-niisaandwe wii-gizhebaa-wiisnid, miinwaa gii-dgishkawaad gaazhag aabtooying baneng jiibaakwegamgoong. Zhaabdiinhs gii-gnawaabmaan dagashiman. Gchi-zhoobiingweni miinwaa gii-kida, "Giin na gwii-wiindmawaa maage niin ga-wiindmawaa?"